السلام علیکم، گلیں چاروکاں ہر جاگہ وش سلامت بات ئے۔ مرچی کیچ موسم سک زبردست وش ایں۔ گاڑی عمل سنبھال۔ مرچی ہور ایں، ہور شنزگا ایں۔ اور جمبر بھی اتکگاں۔ جمبر بھی اتکگاں۔ اور گاڑی بھی تچگاں، گاڑی بھی تچگاں، آپ ایں۔ او، مزہ مزہ ایں، سینری ایں، مرچی موسم سک وش ایں۔ مدام ہمے وڑیں موسم کیچا بہ با۔ ہما شعرا بجن، چگل نداں ما سلا، چیشی ہمشی ہم چی کجام یا بل۔ اے وڑیں موسم ایں، نہیں۔ چگل بداتیں سلا۔ تو جنگ ئے نا، منی جنگ ئے نا۔ انا، اے گاڑی والا، گاڑی والا، گاڑی والا جا۔ ٹیپ ہم پورا گاڑی والا جا۔ ٹیپ چالو ایں۔ جمبر کہ مان شانا۔ جمبر شراب نوشاں۔ اے کیا اے جتگا اے گانا؟ اے نورمحمد نورگلا۔ آؤ؟ آؤ۔ تو اے واش ہما جتگا۔ ٹیم شعر ایں۔ آؤ۔ جو استے 95 چے گے جہاں تک منی خیال ایں۔ آؤ۔ تو چی شما ٹیم نہیں؟ آؤ، نہیں، ما ہوں نہیں، پنجگوری ہوں، ایک سو تے جتگا وشیں اچھا، ہما جتگا کہ تو آج کے پل گلاب ایں۔ خرچہ وتی منع نہ کنے۔ ترا کے وتی نہ کنتے، خرچہ و نہ کنتے۔ تو سمجھا۔ تو گلاب شعرا پل ئے، خرچہ کس نہ کن۔ ترا من کے منی نہ کنتے۔ ہاں، ہمیں وجہ تو سمجھت نا، تو سمجھت، ہمیں تو بس ایں۔ بس ایں، ہاں۔ نازو پل بہ بے یا گلتی سائیکل ہم تو بند۔ مدام آرام، بیا ادا، بیا انگو۔ اے جاگہ توکا توک ادا بوش۔ موسم زبردست موسم ایں، عوام واہ۔ گزگاں، عوام چارگاں کہ اور سرا چون اے استاتگاں۔ استاتگاں، ادرو بلے میچ۔ سنگتانی مہر ایں۔ سنگتانی وتی مہر ایں، تو ٹانگو اچھا بنا۔ سک زبردست بھائی، اور ایں نوشی سلو برو ایں اورا۔ ما ہمشی شانا۔ او، نا گنتے پتے گنوکاں۔ جیب مستی و سر مستی۔ جیب مستی و سر مستی۔ وجہ اسپیڈ اچانک گونڈوے دور بکن۔ بالکل، بالکل۔ آستہ آستہ بازار کائے کنٹرول، کنٹرول۔ اور سائیکل آ گیا؟ دیم ءَ چست بکن، وتی دیم ءَ چست بکن، ہاں۔ آؤ گاڑی پیدا کے بلے بدارے برے کے۔ ہاں، مارا گندگا، مارا چارگا کے ویڈیو بنائے گا۔ بیا، بیا گاڑی کو، بیا تو جا پتی کلیئر ہیں۔ ہاں۔ اور مرچی مارا باز خوشی بھی ہے کہ تربت موسم باز موسم زبردست ایوڑا ہے۔ وش ہے، زبردست موسم ہے۔ اور واجہ پسند میں ہمراہ نہیں کو۔ واجہ پسند نہیں، چا، آ کارا ہی کم ٹھیکہ ہی زورتگی۔ انشاءاللہ سنگتاں بگو بگو کہتی، بلے انجی کم کہتی، ٹھیکہ ہی کہتی۔ کون سی سنگت باز آئی بچا۔ گاڑی سلو کر کے۔ ہاں، ٹھیک۔ مہربانی۔ اچھا، باز زان، ہاں؟ زانتی، زانتی۔ سنگت برات دیکھے استاد نا، مارا ما کہیں تگی تگی گپا گاڑی رہا۔ سلو بروے نا؟ ہاں، سلو موٹر چلا سکتے ہیں۔ سترے۔ یہ گاڑی بھی پورا تمہارا یہ، ہاں۔ کیا؟ بغیر، بغیر، یلے مکان ما گاڑی بغیر کو پیدا گئے ہو، صابرے گئے۔ صابرے گئے۔ صابرے گئے۔ ہاں؟ صابر آئیں استاد ہے، صابر ہاں۔ گئے۔ پتہ ان کو بغیر جنگے ہیں، بغیر۔ موسم سک زبردست ہے، موسم ہے۔ اسے یا۔ کپڑا ہے۔ دیکھو۔ کپڑا نہیں، نہیں، مگا بھی، انیا ٹیکٹر پتہ نہیں، مگا۔ ہاں، بجو۔ ہاں۔ بالکل، ہاں۔ کہیں نا؟ سیوئی بنائے نہیں۔ ہر جائے وش سلامت بات ہے، دیم آگا پدا ما شمارا اور بھی، ما شمارا دیم آپ، ما آپ انشاءاللہ پیش داریں، دنگا بلائیں اور نہیں۔ برے اودے نو، بلکہ آپ کے برزا اور بھی تو کیچ کو رشتے پیدا نہیں۔ ہاں۔ یہ مردمان زہر کے گاڑی وٹا چاہاں۔ ہاں۔ بلائیں چوکراں۔ اے بلائیں ٹک چوکر۔ آڑی چہ دیما روگا نیا۔ اے مانا ڈانزے گا ہی نہیں۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا۔ اشی۔